Jing hmâo mơ̆n tơlơi mă bruă amăng lŏn čar ta. Jing lu mơta mơ̆ng tơlơi ră ruai. Lu mơta mơ̆ng tơlơi Yuan klin tơjuang ngă sat kơ ƀing ta. Yua anŭn yơh jing ta thâo pơmĭn. Thâo pơmĭn yua hơget, yua ta thâo pơmĭn. Lŏn. Lŏn ta. Yua anai lŏn Yuan klin. Yua ta thâo pơmĭn. Lŏn ta anŭn, jing hmâo tơlơi ƀơ̆ng ƀă ñu hmâo anŭn. Ơi yă ta. Đơ̆ng lŏn ta pô. Yua ta thâo pơmĭn. Yuan mơ̆ng Hà Nội tơ. Ñu trŭn ñu pơtă. Yua lŏn kơ ñu. Yua ta pơmĭn dơ̆ng. Tal klâo dơ̆ng. Yua ta pơmĭn. Hiư̆m pă lĕ Yuan thâo tơjuang ngă sat kơ ƀing ta, yua ta ană Yuan. Jing lĕ ta ană. Mơ̆ng tơña Dêga ta, jing lŏn ta pô. Anŭn. Yua lŏn ta pô yơh, ta dưi ngă tơlơi kơ ñu. Ta dưi pơdah tơlơi ayŏng adơi met wa ta. Yua lŏn kơ ñu, ta ƀu lĕ mơ̆ anai ƀu khĭn pơdah ôh. Anŭn. Anŭn yơh abih bang ƀing ta thâo pơmĭn tơlơi ră ruai anai. Tơlơi ră ruai anai, jing tơlơi mă bruă sĭt amăng lŏn čar ană Dêga ta. Čang ta thâo ƀuh tui, tơlơi ră ruai, tơlơi anai hơget, tơlơi mă bruă anai. Tơlơi mă bruă anai, čang abih bang kơ ƀing ta thâo hluh tơlơi lŏn ơi yă amĭ ama ta. Amĭ ama ta, juă lŏn anŭn, amĭ ama ta, arăng pơpha lŏn. Mơ̆ng Prăng dih, arăng pơpha lŏn laih. Yuan dŏ anai. Hmông dŏ anai. Gah Cộng hòa dŏ anai. Jrai dŏ anai. Arăng pơpha. Cộng sản ñu pô Hà Nội ñu hmâo laih. Hmông klah ñu pô, lŏn ñu pô. Cộng hòa lŏn ñu pô. Jrai ta lŏn ñu pô. Ƀu djơ̆ laih tơm mơ̆. Anai anai. Hmông ñu mă laih mơ̆n lŏn. Cộng sản Việt Nam mơ̆n mă lŏn. Klah Hmông. Klah Cộng hòa lŏn. Ñu mă laih mơ̆n anai. Čim abih. Yang klah Jrai ta dơ̆ng. Ñu mă mơ̆n anai. Čim abih. Ƀă. Anŭn yơh ayŏng adơi. Ƀu mă ră ruai kơ ƀing ta. Tơm thâo. Jing anai anai ta mă bruă tui, mă bruă gah chính trị. Gah chính trị gah ta mă bĕ tơlơi soh Yuan. Anŭn yơh quay camera. Ta bruă anŭn ta mă bruă hơget ôh, ta bruă anŭn yơh yua quốc tế ñu ikâo. Tơlơi mă bruă anŭn čang mă thông tin Yuan. Yuan mă ta anai, sa anai. Ƀuh anŭn ñu mă ƀing anai nuih anai tŭ anai. Ta quay camera anai. Ta ƀuh anai lĕ, mơ̆ng tơlơi đaŏ ta anai, ñu nao pơ sang Adai. Ñu pơrai lĕ ƀu ƀuh ôh ta đaŏ. Dua anai. Jing anai anai, lŏn ta anai, lŏn ta pơsang hĕ, lŏn ta pơglaĭ hĕ, ta khŏm quay camera mơ̆n. Quay camera, jing pơdah đi, pơkŏn anai kâo brơi ƀơi khua ta. Kâo laih Facebook kâo ta ôn laih, Facebook anŭn laih, gih ĕp mơ̆n, gih kết bạn kâo, gih pơnah pơkŏn. Kâo brơi ƀơi khua ta. Mă gih pơpă, mă hơtŏ, mă sa, mă dua wơ̆t, mă tlâo wơ̆t hĕ kâo čih pơ anai yơh ƀô̆ gih. Gih anai, sa thŭn tơdơi yơh, Adai brơi lŏn čar ta, jing anŭn sa thŭn tơdơi kâo ĕp laih, kơ ƀing lĕ ñu mă bruă amăng lŏn čar anai. Anŭn yơh kâo thâo ƀuh tơlơi mă bruă ƀing ta. Yua anŭn. Yua lĕ mơ̆ laih rai pơ anai, ƀu hmâo tơlơi hơget ôh, kâo ƀu čih ba ƀu hmâo. Kơ hlơi ñu kết bạn anai ñu pơdah thông tin anŭn. Jing kâo čih laih anŭn. Bruă anŭn yơh sa thŭn tơdơi. Hmâo tơlơi lŏn čar ta ƀu abih bĕ. Kâo pŏk tui, ƀơi pŏk tơlơi abih. Tơlơi mă bruă anai mơ̆ lĕ, khua brơi, khua mơ̆n, khua ta čih, kâo ta čih mơ̆n. Yua tơlơi anŭn, hmâo tơlơi anŭn, tơlơi anŭn. Thông tin kâo ƀu čih. Khua mơ̆ čăm kâo brơi thông tin kâo anai ñu ƀu čih. Anŭn, čih pơdih anai. Yua ta Adai brơi ta hmâo lŏn čar ta ĕp laih. Brơi mă bruă lŏn čar. Brơi mă bruă lŏn čar. Gih kiăng mă thông tin Yuan anai. Brơi kâo, ƀuh kâo gih kiăng anai, kâo laĭ brơi laih. Abih bang ƀing ta. Anŭn yơh kâo bơni ta, bơni abih bang ayŏng adơi ta. Mơ̆ng anai kâo ƀu čih. Laĭ ia ƀă tơlơi mơ̆ng ayŏng adơi ta kơ mơ̆ng. Kâo kơƀah mơ̆n, tơlơi ră ruai. Ƀơi lĕ anai, tơlơi hiăp mơ̆ng dŏ Jrai ta. Anŭn yơh kâo bơni ta, bơni.